Дагъы да 1116-нчы гьадис. Айша радияллагьу ангьа оьзю гьали бирдагъы хабарлай бизге. Кана ннабийю саллаллагьу алайгьи ва саллам юсалли фи байти къабла ззугьри арбаан. Пайхаммар мени уьюмде тюш намазны алдында дёрт ракаат намаз къыла эди. Сумма яхружу, сонг чыгъа эди, дей. Фаюсалли биннаси, адамлар булан, гёремисиз, уьюнде къыла эди. Суннатланы гёремисиз, уьюнде къыла эди. Сонг чыгъып адамлар булан намаз къыла эди, борч намазны. Тюш намазны гьакъында айта тура бу. Сумма ядхулу, сонг, намаз къылып битген сонг, къайтарып Айшаны уьюне гире эди. Фаюсалли ракаатайни, эки ракаат намаз къайтып уьюнде къыла эди. Ва кана юсалли биннаси ал-магъриб. Гьали бирдагъы затын айта Айша радияллагьу ангьа. Маркача намазны да адамлар булан жамаатда къыла эди. Сумма ядхулу фаюсалли ракаатайни. Сонг къайтып Айшаны уьюне гирип, биз ратибаны межитде къылабыз чы. Пайхаммар алайгьиссалам уьюне гирип, уьюнде къыла эди. Гёрдюнгмю, Магьаммат Камил гьажи? Межит ювукъда эди сагъа. Сен чыгъып гетсенг салам берип, биревлер айып этежек. Къара, Магьаммат Камил мадрасаларда да охугъан, ратибатны да къылмай гете, дей. А сен уьюнде къылагъан, къылмакъны артыкъ гёрюп, Пайхаммар алайгьиссалам уьюнде къыла деп, уьюнде къыласандыр. О саялы алгъасап гишини артындан сёйлеме тарыкъ тюгюл. Балики о уьюнде къыладыр, сен билмейсен чи. Къара, маркача намазны межитде къылып, дей, сонг уьюме гирип, эки ракаат намаз уьюмде къыла эди. Ва юсалли биннаси ал-ишаа. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалам яссы намазны адамлар булан къыла эди, жамаатда къыла эди. Ва ядхулу байти, сонг уьюме гире эди, оьзюню янына. Фаюсалли ракаатайни, эки ракаат намаз, ратибатны къыла эди. Мундан англашылды, гёрдюнг, маркачадан сонг да ратибат намаз бар, эки ракаат. На салам берип битген сонг, яссы намаздан сонг да бар. Шо намазланы Пайхаммар алайгьиссалам уьюнде къыла эди деп Айша радияллагьу ангьа билдирди. Равагьу Муслим.